हाँ, कैसे? पकड़ना नहीं, इला बजाना है और वो चढ़ के तेल उड़ाना है। तब तो कथा में आनंद है। हाथ ऊपर जोरदार, तहू मन। वो मोबाइल बंद कर। ये कैमरा वाला तो मोबाइल में पहले करवा दो। वही झंझट के सब दिन कथा हो, और वही झंझट में भुलाए तो का मतलब कथा सुने से? इसे मोबाइल बंद करो भई, कथा में ध्यान दो। हाथ ऊपर जोरदार, सब लोग ताली बजाना। हरे रामा रामा राम। ऐसे हमला स्वर्ग जाना है का? रामायण सरग निसेनी, ये स्वर्ग जाए कर दाई ददा। और जेकर बन गे हाना, ओला मिल गे रघुना। और जेकर बन गे बानी, ओकर बन गे जिनगानी। बानी मतलब गोठ और पानी मतलब, हाँ। ये ताली बजाना है, ये लौ लगाना है, तब कथा म आनंद है। जोरदार। हरे रामा रामा राम। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की। अजी शंकर भोला, शंकर भोला, कैलाश निवासी। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। तो भोलेनाथ महाराज कैलाश में निवास करे हे। शिव जी निवास स्थान ला का कथे जी? कैलाश। लाश मतलब मुर्दा। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। अधर्मी मन के लाश में डोंगरी बना के शंकर जी बैठ गे, एकरे सेती ओला निवास स्थान ला कैलाश कथे। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। लाश मतलब मुर्दा, अब एक लाश करे वो कई लाश। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। सुंदर शंकर जी महाराज निवास करे हे कैलाश में, भोलेनाथ निवास स्थान ला कैलाश कथे। ये शास्त्रीय नाम, इतिहास भूगोल में हिमालय की ऊंची चोटी का कथे? माउंट एवरेस्ट। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। और लाश मतलब मुर्दा, अब एक लाश नहीं, कई लाश। अधर्मी मन के लाश ला डोंगरी बना के शंकर जी बैठ गे, ओकरे निवास स्थान ला कैलाश कथे। प्रेम से बोल भोलेनाथ भगवान की जय। ये देवलोक में राजा इंद्र राज करत हे। अजी देवलोक में, देवलोक में राज करे। मन आनंद हो जाए। अउ जे हाथ ल नइ टांगे, ते भक्त लेते हो। 10 रुपये, इहाँ जगह नहीं पूरा थी। भजन नहीं कर काबर रहे। अब तरबो भवसागर से कहि के कतका बड़ कथा का आयोजन करे। इसे अउ आज पावन दिन हे, एकादशी। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। साल भर कहीं की बात धर, एके ठन धर ल त्राय एकादशी ला। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। ऐसे पांचों पांडव भीमसेन जी से उपास। हाँ, अर्जुन मन घलो रहा, लेकिन वो मन दूसरा एकादशी रहा। हाँ भगवान, अब कन्हैया पूछथे महाराज, ये भवसागर से तरना हे, नरक म नहीं जाना हे, तो एको ठन तो उपाय बता। ऐसे कि तब कहे लगे, कन्हैया कथे, मैं नहीं बतावँव, तो व्यास नारायण कर जा, उही बताही, वो वेद के ज्ञाता हे। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। व्यास नारायण कर पहुंच गे पांचों पांडव, हे नहीं? अउ पांचों पांडव पहुंचिस हे, तो व्यास नारायण ला प्रणाम करिस, प्रणाम महाराज। आओ, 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 युधिष्ठिर, कैसे आया? मन में ठन शंका हे महाराज, ओकरे निवारण कर देते हो। कथे, का बात हे? ये भवसागर से तरना हे नहीं, तो एको ठन तो उपाय बता दे गा। ऐसे कथे त एके ठन उपास रह। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। भीमसेन कथे, हाँ, ये मन तो अब्बड़ उपास रथे गा। अब मैं नहीं सकँव भाई, मैं खाए पिए वाला आदमी हूँ, अब मैं लांघन नहीं रह सकँव। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। अब एक जुवार खा खा कर नहीं रहा, जब तक तीन जुवार मोला नहीं मिलही, तब तक मैं भोजन, हाँ, बिना मोर तृप्ति नहीं होय महाराज। अब मैं कहाँ उपास रह सकँव? अरे, तब भवसागर में जिया था, तो एको ठन तो साधन कर जी, साधन धाम मोक्ष कर द्वारा। बिना साधन के प्राप्ति नहीं होय भगवान की। हर जगह मौजूद है, पर वो नजर आता नहीं। ये दिल देखना हुआ, दिल देखता। कथा में आए हो का? बोला, कथा में ध्यान रहा हे, अंते नहीं। अउ उसने देखो ते मन सोच समझ के बैठो मोर को। मैं अंगरी बतइया हूँ, मैं बता दूँ। इसे ध्यान कथा में रहा हे, अंते नहीं। इसे हर जगह मौजूद है, पर वो नजर आता नहीं। योग साधन के बिना उनको कोई पाता नहीं। अउ कलयुग में वेद पुराण ह भगवान के प्राप्ति करवाथे। कइसे? कलयुग तरन उपाय न कोई, अउ राम भजन रामायण दोई। भगवत कथा में जाओ, भागवत, कीर्तन, गीता, रामायण, इही तो भगवान के प्राप्ति करवाही कलयुग में। अउ कोई उपास धास हे नहीं, जग हवन में, अउ वो पावर नहीं हे, न हमन नहीं कर सकन उसने। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। शनि एकादशी हे नहीं, अउ 24 घंटा मुंह पानी नहीं डार। इहाँ स्प्राइट पी पी के मरत हे, त काला पानी नहीं डार। आजकल वो उपास नहीं कर सके आदमी। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। 24 घंटा मुंह पानी नहीं डालना हे, तबे तक। ऐसे काठी पड़ जाए, और हाँ, यहाँ कतको पियत हे, तब ले सोसी नहीं बुझाथे। अउ 24 घंटा मुंह पानी नहीं डालना। आज उपास रहना हे तो काली रात कर ले, तो पानी नहीं पीना हे। काली शाम तीन पूरी से, अउ वहां ले तोर पानी वानी पीना नहीं हे। दे हाँ काली सूर्य उदय होत, जैसे 1 घंटा बिना पानी बिना नहीं रह सका, तो 24 घंटा बिना पानी के रह सकते। हाँ, वो समय अलग रहिस हे, भीमसेन के समय ठंडा ठंडा, गर्मी के नहीं रहिस, जंगल में रहना हे। कइसे? हाँ, कोन जन वो झरना तीर में सुते रहिस होही, गर्मी के पता नहीं लगे। कई प्रकार के बात प्रकृति से बंधे रहिन हे। अउ आता योग तपस्वी पुरुष रहिन हे, तो मन योग हवन कर सकता, अब के आदमी मन नहीं कर सकन। कैसे? 2 घंटा बैठ के तुलुल मुलुल देखना होता, कुछ नया। 1 घंटा बरोबर हमन कथा में नहीं बैठ सकन, त 24 घंटा तपस्या करे सकते? नहीं हो सके ददा। एकरे सेती कलयुग में केवल कथा मन को बता दी, सर, एक घंटा आराम करे, 7 दिन के भागवत होते, एको दिन तो तोर मन ह लग। कैसे? परीक्षित ह 7 दिन में कथा सुनता है। आपके भागवत अउ बोलइया बोल दिन, लेकिन सुनइया 7 दिन सुनही कथा, वो कूलर कूलर कर बइठे सुनइया, जेकर हवा ही बने। बोला, कथा से मतलब हे तोला, कूलर से मतलब हे? कथा। कइसे? सुनइया चाहिए, बोलइया चाहिए, हर चीज के सुविधा हो तब वो बोलही। है नहीं? अब पहिली सुखदेव मुनि कहाँ किसने माइक फाइक पंडाल मंडाल नहीं, न श्रोता नहीं। कइसे? केवल परीक्षित ओकर धर्मपत्नी दुए झन ला, वो नदिया खंड में सुनाइस बताओ। नहीं सुनी, को माइक नहीं, इसमें बजइया गवइया। वो 7 दिन के भागवत ला कइसे लिख दे, वो जान। आजकल तो मन नहीं कर सकन हम। कइसे? तुमन एको झन नहीं रहिते, कइसे पंडाल सुनाते हमन? कतको बड़ कलाकार ला सुनइया हे, त ओकर पावर। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की। हाँ, ये बात हे ना। तब पहिली अउर में अपन अंतर हे। अब जोग हवन तपस्या नहीं हो सकय। कलयुग जोग जग नहीं जाना, अउ एक अधार राम गुण गाना। कोई भी माध्यम से भगवान के नाम तो गा ले, बस अब अंतर नहीं। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की। प्यास न लागे कथे महाराज, एको ठन तो एला उपास बता देगा। कहे लगे, एकादशी उपास रहे भीम ने, कथे लांघन वाला हमरो से नहीं जमे महाराज। हें? हाँ। एक बार खा के झलक लग जी, कोट कोट लागथे। त मैं कहाँ उपास रह सकूं? अरे, एको ठन साधन करबे त जी, तब कहे लगे, है नहीं? हर महीना एकादशी आ, प्रेम से बोल दुर्गा मैया की। एको ठन लतरा, कथे नहीं, साल भर में एक ठन उपास बता मैं। अब बने बता, वो सब्बो एकादशी पुण्य एक्के घांव मिल जाए, उसने वाला बता। अइसे की तब जेठ पुण्य, है नहीं? जेठ के एकादशी, प्रेम से बोल दुर्गा मैया की। हाँ, 24 घंटा मुंह पानी डाले नहीं हो, निर्जला। अइसे एला रहे, साल भर के तो पूरा कोर्स पूरा हो जाए, कहिस हो। हे मन कतको उपास थे, अब एके दिन रहे उपास थे। आते कहिस हो, महूँ तरो एला रहूँ महाराज। कइसे? तइसी उपास रहिस हो भीमसेन। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की। इधर से एकर नाम भीमसेनी एकादशी हो गई। कइसे? भगवान के शरण में जाना पड़ेगा। ओतका बड़ बलवान हे, पांच रुद्र शिव जी के अवतार, तेहा का उपास रहिसे, त हमन एको ठन कम से कम साधन करन। 7 दिन में एको दिन ला मानव कम से कम। मर्यादा बनाव। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की। कइसे? हो, हम नी काहथन का, एला छोड़, ओला छोड़ कहिके। आजकल छोड़ कहिबे नहीं, तो तोला छोड़ दिही आदमी। हाँ, मैं तो मन मंगवा वाला, मतलब बोलना ही बंद कर दिया। कइसे करबे तें? वो तो 70% उसने, अउ 20% आवय, तो 20% के चले नहीं। चलत काम में तो उतरे चलत। है नहीं? अब तोला चलना हे तो उतरे हो रहा। मन मंगवा वाला बोले नहीं, तोला छोड़ही मामा। हटा यार, ऊंच ऊंच ना बोल, फिर हो। कइसे? हाँ, अभी हम सात्विक थे, हम दान दक्षिणा देन नहीं जाने। यहू बात। हाँ, वो जजमान मन से धामा लगी नहीं। अब महाराज ला पूछो, भागवत वाला। कइसे करना हे 7 दिन में, उसने उसने आदमी मन ज्यादा देथे। हाँ, भागवत करवाथे, कट कट, हाँ, 2000 ले, ले, ले। हाँ, दान दक्षिणा भलो का कोई बेचारा मन। है नहीं, कम से कम एक दिन ला, हफ्ता में एक दिन ला मानो। भगवान के नाम से एक दिन तो उपास रहा। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की। चाहे कोई भी दिन ला मान, भगवान के सबो दिन। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की। सुंदर, देवलोक में, हाँ। का कथा बोलबो बताओ। महाराज। हाँ, हाँ, हाँ। महाराज बताओ। कते वाला बताओ। वो नहीं जाना। हाँ, एक झन अउ काहथे। मांगी नाव न केवट आना, कहइ तुम्हार मरम। हाँ, हाँ, हाँ। केवट प्रसंग। ठीक, केवट प्रसंग कहा तो किसी कर। महाराज अपन हिसाब से काहथे। हाँ, मैं पूछे गलत कर पारेंव। वो तो अलग-अलग अपन अपन फरमाइश चलाथे, तो उसन में नहीं बन पाही। हाँ, हाँ। सुन ना, ये, सुन ना। पूछे ला कहा तो अलग-अलग हे ना सब। गड़बड़ हो। ओकर हिसाब से चलो। ओकर हिसाब से चलो। छोड़ो। अपन अपन, अरे महाराज, अपन हिसाब से चलो। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की। हाल में हमरे हिसाब से बोलबो, अब दूसरा के हिसाब से बोलबे, गड़बड़ हो, है नहीं? मैं पूछे गलत कर पारेंव। प्रेम से बोल राधा कृष्ण भगवान की। अजी शंकर भोला, शंकर भोला, कैलाश निवासी।